অনে কি আর ঘরর মইধ্যে যদি ওয়াইফাই থাকে, ইতারা চাইরো দি বই বই দে গুত্তর দে, গুত্তর দে, গুত্তর দে। এই মাঝে মইধ্যে ফোয়া অলর যন্ত্রণা উডিলে আঁত্তে কথা ইয়ান হঅন ফরে দে। এই যুগর ফোয়া ক্যান এডিলে বাঁদর, অবুক। তোরা যে এক্কান বিয়া শাদি গরস, এডে এন গরি ক্লাবর মইধ্যে অলইদ্যা হর ফিন্দি ফিন্দি নাচস দেখিলে। এই নে রেজালি গিন ইয়া, বউ হউ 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 হউ। এই যুগর ফোয়া উস্তাদ মারে দে নে। তোঁয়ারা বর ভালা ফোয়া জনম দঅ দে, শরম ন লাগে না? বিয়ার হদিন আগে, হদিন ফরে? হদে হুজুর, বিয়ার আগে 3 দিন, বিয়ার ফরে 4 দিন। উদর নাচাই দি, উদর নাচাই দি, উডান ডাঁড়া তল ফেলাই দি। একবারে আকদ এক্কান এক সাপ্তা আগে দি মসইদত, খানকাত, দরগাত, তারফর এক সাপ্তা ফরে এই রাইত 3টা ফইয্যন্ত ক্লাবর মইধ্যে মাইয়াফোয়া মরদফোয়া ধাক্কা হঅ দে, গিট্টা দি দি, অলইদ্যা হর, অলইদ্যা ফোশাক, ফোয়া অলে মাইয়াফোয়ার ফোশাক ফিন্দি ইন্দি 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 এক্কান দে আসলে। দেখতে হরিলে লাই বিশ্রী কুত্তুন মানুষ। ভালা ফোয়ার চেহারা আর বদ দেইখতা ন। হ্যাঁ, ইল্লা মাশাআল্লাহ, কেয়াই যদি এই ফিদ্দরি সুন্দর গরি শরীয়ত মজিম আকদ দি, শরীয়ত মজিম চইল্লো, আল্লাহর ফজলে তোঁয়ারত্তুন নেককার, ফরেজগার, এন ভালা ফোয়া অইবো দে, হইলজা ঠান্ডা গরি ফেলাইবো, দেইলে চোখ জুড়াই ফেলাইবো, গুষ্টির ঐতিহ্য রক্ষা গরি ফেলাইবো। এত মাতামাতা দে ফোয়াইনর মাঝে উগ্গা বুড়া মানুষ বইত ন ফারে। ইন ইন, এতাল্লাই আঁর ভাই অলরে আঁই হই দি, অ ভাই, মাইনষে এক্কান সাফা দঅত ফরাইল, দোয়ান উদ্বোধন গরতে এক্কান সাফা দঅত ফরাই। তোরা যে এক্কান বিয়া শাদি গরস, এডে এন গরি ক্লাবর মইধ্যে অলইদ্যা হর ফিন্দি ফিন্দি নাচস দেখিলে। এই নে রেজালি গিন ইয়া, বউ হউ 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 হউ। সালাতুন ইয়া। আঁরার যুগত আঁরা উস্তাদ দেইলে ডরে মরি গেই। এই যুগর ফোয়া উস্তাদ মারে দে নে। তোঁয়ারা বর ভালা ফোয়া জনম দঅ দে, শরম ন লাগে না? এক্কান শরম হায়া আনো না। মাঝে দি গুরা গরি এক্কান মসলা হই, দরহার আছে। বেঙ্গুরা চিনো নে ইন্দি, বেঙ্গুরা? আল্লামা ফুরকান সাব, নঈমী সাব হুজুরর উস্তাদ। তে ইবা বুখারী মুসলিম ফরাইতো। স্বর্ণ মেডেল লই ফাশ গইজ্যে ইবা, স্বর্ণ মেডেল। তে ইবা আবুল ফসিহ, আরবি কথা বেশি শুদ্ধ গরি হইতো। তই ইবা যিয়ত বইস্তো, সারি তলে ইন ন বইস্তো। ইবারে এস্পেশাল এক্কান চেয়ার টেবিল দিতো অফিসত। ঘন্টা গরি আইয়েরে বল ফইলা খাইতো দে কি জানো নি? উগ্গা ফিঁয়াজু। ফিঁয়াজুর বর ওস। ফিঁয়াজু খার। সাদি মাইয়াফোয়া গো, ফোয়া হোলত লইয়েরে এক ফাট্টি আইস্যে। মরদফোয়া গো এক ফাট্টি লই আইস্যে। হদে হুজুর, আঁরা বেঙ্গুরাত্তুন আইস্যি দে। না, হদে বা, ওরা হত্তুন আইস্যো? মইশখাইল্যা ভাষা, হুজুরর বাড়ি দে মইশখালী, গোরকঘাটা, কুতুবজোম, হয় এনুরা। অতু, ওরা হত্তুন আইস্যো? হদে হুজুর, আঁরা বেঙ্গুরাত্তুন আইস্যি। ওমা, এডে ব্যাঙ বিয়াগুন গুরা নে? বিনসে গরের দে খতম। ওরা মুহাক্কিক আলেম। তই কিল্লাই আইস্যো? হদে হুজুর, এই ফোয়াবার 3 বছর বয়স অইয়ে। এই মাইয়াফোয়াবারে জামাইয়ে ছাড়ি দিয়ে। তই আঁরা ফতোয়াল্লাই আইস্যি দে হুজুর। হুজুরে হতক্ষণ চুপ গরি থাকি, হত্তর আল্লাহর অলি। হদে বা মাইয়াফোয়ার বাফত্তুন ফয়সা হড়ি ক্যান আছে? হদে হুজুর, কোটি কোটি টেঁয়ার মানুষ। ফোয়ার বাফত্তে? হদে ইবাও কোটি কোটি টেঁয়ার মানুষ। হদে নে, হদে। আইচ্ছা, তই বিয়ার সময় ক্যান ক্যান গইরগো? হদে হুজুর, 7 দিন ভর উডান ডাঁড়া তল ফেলাই দিয়ে দে নাচাই দি, ব্যান্ড ফাট্টি নাচাই দি 7 দিন ভর। তই বিয়ার হদিন আগে, হদিন ফরে? হদে হুজুর, বিয়ার আগে 3 দিন, বিয়ার ফরে 4 দিন। উদর নাচাই দি, উদর নাচাই দি, উডান ডাঁড়া তল ফেলাই দি। তই হুজুরে হদে, আমর তা বিয়ার ফরেও নাচাইয়ো নে? আমর তা বিয়ার ফরেও নাচাইয়ো নে? হদে অ হুজুর। হদে বিয়া তো ন অয়, তালাক হত্তে অইবো? বিয়া তো ন অয়, তালাক হত্তুন অইবো? তালাক অইলে বিয়া অন ন ফরিবো না? ই ক্যান অইবো? হদিন জেনা অইয়ে দে রে। 3 বছর, 4 বছর জেনা অইয়ে। তই যদি ক্যান অইবো? হদে ক্যান অইবো? তোঁয়ারা হাজুর লই আইয়ো গই। আঁই সুন্দর গরি অজু কালাম বানো, আঁই নতুন গরি আকদ ফরাই দি। হারন ইয়ুন একে অফররে বিয়া দেওন জায়েজ নাই। উগ্গার লগে জেনা গরি ফেলাইয়ে দে, অন্য জনরে বিয়া দেওন জায়েজ নাই। আঁই ইয়ুনরে নতুন গরি আকদ ফরাই দিয়ুম। রাজি আছো না? হদে হুজুর আছি। তই এই ফোয়া, হদে ইবারে আঁই 6 মাস গর্ভবতী ফাইতাম, তইলে এহন বলতে অলদুল ফেরাশ হইতাম, ইবা এহন বলতে এই, মানি বৈধ ফোয়া হইতাম, ইবা এহন, ইবা অবৈধ সন্তান। একবারে আকদ এক্কান এক সাপ্তা আগে দি মসইদত, খানকাত, দরগাত, তারফরে এক সাপ্তা ফরে এই রাইত 3টা ফইয্যন্ত ক্লাবর মইধ্যে মাইয়াফোয়া মরদফোয়া ধাক্কা হঅ দে, গিট্টা দি দি, অলইদ্যা হর, অলইদ্যা ফোশাক, ফোয়া অলে মাইয়াফোয়ার ফোশাক ফিন্দি ইন্দি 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 এক্কান দে আসলে। দেখতে হরিলে লাই বিশ্রী কুত্তুন মানুষ। অডা মুসলমানর ফয়েজ দে মুসলমানর, কাফের অলরে অনুসরণ অনুকরণ গরস। তোরাত্তুন ভালা ফোয়া হত্তুন অইবো? এতাল্লাই ভালা ফোয়ার চেহারা দেইখতা ন। ভালা ফোয়ার চেহারা আর বদ দেইখতা ন। হ্যাঁ, ইল্লা মাশাআল্লাহ, কেয়াই যদি এই ফিদ্দরি সুন্দর গরি শরীয়ত মজিম আকদ দি, শরীয়ত মজিম চইল্লো, আল্লাহর ফজলে তোঁয়াত্তুন নেককার, ফরেজগার, এন ভালা ফোয়া অইবো দে, হইলজা ঠান্ডা গরি ফেলাইবো, দেইলে চোখ জুড়াই ফেলাইবো, গুষ্টির ঐতিহ্য রক্ষা গরি ফেলাইবো। তোঁয়ারা আঁরে দঅ দিলেও দঅ, ন দিলেও নাই। আঁই এহন ইন গরিবার টাইম আর নাই, 43 বছর ওয়াজ গইল্লাম। এহন আর টাইম নাই, শরীল ন জরের। তবে শিক্ষা দি যাইদ্দে, জীবনত বিয়া শাদিরে ফবিত্র রাইক্কো, অফবিত্র ন গইজ্জো। কিছু আঁসি খুশি গইত্তে মনে হইলে আকদর আগে গরি ফেলাইয়ো। আকদর আগে কিছু আঁসি খুশি বৈধ দিয়ে শরীয়তে। আকদর ফরে আর ন। ইন ইমাম অলে মসজিদত গম গরি হইবেন খোয়াইশ গরি। হত্তুন হঅ দে, সরি যাইবো গই। সালাতুন ইয়া। অইন কি দিয়ো দে? চা দঅ না খোয়াইশ গরি। আঁরার হষ্ট নে হনো? রং চা দঅ না, দুধ চা দঅ, এক্কান দঅ না। এই মাঝে মইধ্যে ফোয়া অলর যন্ত্রণা উডিলে আঁত্তু কথা ইয়ান হঅন ফরে দে, এই যুগর ফোয়া ক্যান এডিলে বাঁদর, অবুক, অবুক আশ্চর্য। উস্তাদ অল এডে যারা আছো, বুঝিলে ক্লাসত হনো শান্তি ফঅ নি? চল চরনর ডইল্লা অই মাতা যাইলে ইন্দি উজর গরে, এই মাতা আইলে উন্দি উজর গরে। আগে দে খোদা, খোদা, ছরি ইয়ান এক্কা শেষ গরি দেছ না। আগামী 31শে ডিসেম্বর যাইয়ুম বুই। আল্লাহ বাচাইয়ে। আল্লাহ বাচাইয়ে। আল্লাহ বাচাইয়ে। কি ফোয়া ফরাইতু? আইজকাল ফোয়া ফরাইলে মুলই ইবা বেহেস্তত যাইবো দে না। আঁই বেহেস্তত যাইবার নিয়তে ন ফরাই, এহন দে তোরারে ফরাই দে, সরকারত্তুন হট্টা টেঁয়া খাই দে। আইয়ুন, আঁই কি হইরুন? একটা ফোয়া ফন্না ন ফরে, ইস্কুইল্যা ফোয়া, মদরিচ্ছা ফোয়া। মাইয়াফোয়া যিন যায়, মাদ্রাসাত অক, ইস্কুলত অক, ভালা লেখাফরা। রেজালতর মইধ্যে ইতারা মরদফোয়াত্তুন আগদি। ইয়েনে অনে কি আর ঘরর মইধ্যে যদি ওয়াইফাই থাকে, ইতারা চাইরো দি বই বই দে গুত্তর দে, গুত্তর দে, গুত্তর দে। এহনত চোখ তো খাই ফেলাইবো, খাই ফেলাইবো, গুরা হালে আঁধা অই যাইবো দে, বঅ ফুয়াই লাইত্তে বিয়াউনরে। চোখ খাই ফেলাইবো ইয়ুনে।